तो असो है रो थारा हाथ पाँव तोड़ ताड़ दूं। कई जिंदगी भर उल्टा उल्टा काम करोगे तू? अरे, 1 लाख दे के मैंने हली लगायो, असो कई मालूम थी तू उल्टा उल्टा काम करोगे? सोयाबीन में दवा छिड़कने की की थी, तो तूने बारिश से दवा छिड़क दी। मतलब छिड़की तो छिड़की, पर बता दे कहाँ से छिड़की तूने दादा? अरे पटेल बा, आओ मैं बताऊँ कैसे छिड़की मैंने दवा। या देखो, या तो म्हारी नोजल अने यो म्हारो पंप, ऐसे पूरा खेत में दवा छिड़क दी मैंने। अब मैं कई करूं यार, तमने पंप ऐसो दियो पूरो खराब थो, तो मैंने म्हारा देसी पंप से छिड़क दी, पर दवा छिड़क दी नी। अरे बेंडी औलाद, दवा ऐसे छिड़का है कई? मैंने ट्रैक्टर से दवा छिड़काई है। तो असी पहले ही दवा छिड़का लेता ट्रैक्टर से, म्हार से क्यों की फिर? हाँ यार, मतलब वो 1 लाख थारा ऐसे ही दिया मैंने, है नी? काम वाम कई भी नी करवाएंगा थार से। तो करवाओ नी काम, मैंने कदे काम का लिए मना करी? बताओ आज कई काम करनो है। सुन, बारिश भर को ट्रैक्टर घर में पड़्यो है, रोज धक्का लगाना पड़े ओमें, कई मालूम कई होगो ओमें। बारिश पहले ओमें नई की नई बैटरी डली है, म्हारी उना बैटरी वाले से बात हुई है कि तमारी बैटरी गारंटी में, तम यहाँ आके दिखा लो, पानी कम होगो होएगो ओमें। इने कारण ट्रैक्टर में धक्को लगानो पड़ रियो, ओकी बैटरी खराब हो गई है। तू असो कर, सुजालपुर जाओ, पानी डलवा के ला। वो तो म्हारे सीहोर काम है, जेसे थारे भेज रियो, नी तो मैं जातो ट्रैक्टर लेके तो। वो बाहर खड़ो ट्रैक्टर, थारे धक्का लगवा के स्टार्ट करवा दूं, अने सुजालपुर ले ही जा। और सुन, ओके बाट में बंद मत कर जे, नी थारी बेला पड़ जाएगी। मैं गांव में से दो चार जना के लूं धक्का लगवाना के लिए, इत्ते तू गोबर फेंक दे। हाँ। ले आजा, आजा रे, मैं गांव में से बुला लाऊं तीन चार जना, थार से अभी तक गोबर ही नी फेंक्यो। अरे फेंक दियो मैंने तो। अरे चेतन, ले आजा यार, ट्रैक्टर में धक्को लगवा ले यार। कई यार जितेंद्र, एक ट्रैक्टर का लेने इतना जना भेला कर लिया तुमने, कहाँ ले जानो है, कि उठा के ले जाएंगा? अरे ले जानो तो सुजालपुर है एके यार, एको बैटरी में पानी खत्म हो गयो, एको रोज धक्का लगाना पड़ रिया है यार। तम को तो एके सुजालपुर माथा पे उठा के ले जाएं। अरे यार, माथा पे उठाने वाली बात नहीं है यार, इने हली के कई ट्रैक्टर स्टार्ट करके दे दां, यो सुजालपुर जाके पानी डलवा लाएगो बैटरी में। हेलो, चलो, चलो, चलो। चलो, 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 चलो। अरे क्यों रे, थारे ट्रैक्टर तो याद है नी चलानो? अरे ट्रैक्टर की तो रेल बना दूं रेल मैं। हमारा गांव का लाड़ सिंह पायलट भी फेल है हमारा सामने। अरे दादा, तू तो ट्रैक्टर के ट्रैक्टर रेन दिजे, रेल वेल मत बना जे। थार से पानी डलवा बा की की नी, पानी डलवा के बैटरी में लिया जे बस। हाओ, हाओ, हाओ। चलो। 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 चल, ले, ले, ले। चल। ए दादा, थार से होएगो कि नहीं होएगो स्टार्ट? नहीं तो मार दे, चल हट अलग। नहीं, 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 अब कर लूंगा, अब लास्ट बार है, बस कर लूंगा मैं, धकाओ। ए दादा, अबे पसीना पसीना होगा धक्का मार मार के, यो देख ले भले ही। अबे एक काव में स्टार्ट कर लेजे तू, हो? नहीं तो अलग हट जा। हाँ, धकाओ, धकाओ, अब कर लूंगा मैं। चलो, स्टार्ट। चलो। होगो, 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 होगो। तो जाऊं पटेल बा मैं? आ जा, अब आराम से। हाओ, हाओ। अभी मजा आएगा ना भिड़ू, पहले से नागिन निकाली। यार, बैटरी में पानी डलवा लो। अपन क्या वही पानी तो बैटरी में डलतो होएगो यार। कई करूं यार, पटेल बा सुजालपुर भेज रहे पानी डलवा के लिए। मैं तो असो करूं, कदी यो पानी यहीं डाल लूं तो यार, पटेल बा का पैसा बच जाएगा, डीजल को डीजल भी बच जाएगो, अन म्हारो टाइम भी बच जाएगो। नी दन भर खोटी हूंवा वहाँ सुजालपुर पानी डलवाना में। देखूं अगल बगल कई को खाल होए तो यार, वहीं से डाल लूंगा। अच्छा। अरे मिल गो यार खाल, मैं तो यहीं से पानी भर लूं। आज तो पटेल बा को सारो गुस्सो ही खत्म हो जाएगा, खुश हो जाएगा। तो ये आलो गुस्सो खत्म। एक कुप्पी, दो कुप्पी जित्तो डलेगो, उत्तो डाल दूंगा आज तो नी बैटरी में मैं। पटेल बा भी खुश हो जाएगा, खुश। वी भी केगा गांव का से, "अच्छो हली लगाओ यार तमने।" अच्छा। अरे हाँ, नी तो कई, पूरी बैटरी की बैटरी तो सूखी पड़ी, जब तो रोज का रोज धक्का मारना पड़े। ये पटेल बा भी वहाँ सुजालपुर गया पूछबे। मार से पूछ लेता, इत्ती तो मैं ही बता देतो। आज तो पूरी बैटरी में पाणी पाणी कर दूंगा मैं। यो तो भरा गो फुल, या भी सूखी पड़ी, तो भर दो फुल। लो, एक कुप्पे में तो पूरी बैटरी गच हो गई। जेका लिए वहां सुजालपुर भेजे डीजल बालबे। पटेल बा भी गजब ही करे यार। अब देखो, देखां स्टार्ट करके होई कि नी। हो जानो चाहिए, नी बेला पड़ जाए यार मारी। लो, हो गो स्टार्ट। 10 घंटा को काम 1 घंटा में कर दियो मैंने भी। ये तो है नी, पटेल बा सीहोर ही नी गया होएगा अभी। येका पहला तो मैं ट्रैक्टर ले पूग जम्मा। चलो, रोटी वोटी तो खा ली, अब मैं भी सीहोर निकलूं यार। देखे कई होगो यार, वापस ट्रैक्टर क्यों ले आयो? क्यों रे, ट्रैक्टर वापस क्यों ले आयो तू? अरे रुको, मारे ट्रैक्टर बंद करने दो, फिर बताऊं मैं तुम्हारे सब। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। कई तू तो वापिस आ गो, कई दिक्कत हो गई अबे? अरे पटेल बा, तमने बैटरी में पानी डलवाबे की की थी नी? हाँ की थी, पर तू कालापीपल से डलवा लायो कई, फिर भी बहुत जल्दी आ गो यार। अरे पटेल बा, ना तो मैं कालापीपल गयो, ना सुजालपुर गो मैं। अपना गांव का बाहर जो खाल है नी, मैं वहां तक ही पहुंचो और मारो एक नंबर आइडियो याद आयो। आइडियो आयो मतलब? अरे पटेल बा, अपनी बैटरी में पानी डलवानो थो नी, तो मैंने सुजालपुर जाबे तक को डीजल भी बचा लियो, पैसा भी बचा लिया, समय भी बचा लियो और पानी भी डल गो बैटरी में। अपना गांव में पानी कौन डाले यार बैटरी में? क्यों रे, के पे डलायो रे? अरे पटेल बा, मैंने गांव में कोई से पानी नी डलवायो बैटरी में, मैंने तमसे की नी। मैं गयो खाल तक, म्हारे आयो एक नंबर आइडियो। फिर कई थो, मैंने भी उठाई कुप्पी, गयो खाल में, खाल में से भरियो निरकच पानी, अन कुड़ दियो बैटरी में, डगम डाक कर दी बैटरी। अरे, मारी नई की नई बैटरी खराब कर दी रे। पटेल बा, पटेल बा, पटेल बा, पानी पियो। अब मैंने कई कर दियो यार?